انشاءاللہ پچ آتے نا ہندن موغیو کہ یات کروس۔ بس ٹھیک ء، نی داسہ دن کرک، بس نی برک 20 دے آن پد۔ انت پاریس؟ 20 دے؟ ایلم، ای ہننگ اٹ کردگاپ برام سے، کنے بھاز اشتافی اوٹی ء، دن کپہ۔ او ایلم، کردگاپ کس یا قبرستان کس؟ یار، نم دا ہیت ء کنا خف تو، مخلوق کہ ارے نا اسہ جوڑہ کہ کنے منت کے کہ یار رفیق استاد نا کہ ارے اسہ جوڑہ اس ننے دو برے، او نم کہ ارے بس تینا مونی ہیت ء کیرے، کمال ء کیرے یار۔ او رفیق جان یار، اشتافی اوٹی دا وار برام سے ہننگ اٹ، برام کائک کننگ کپہ دن یار۔ او یار، افسوز ء کنے۔ نم چارے کہ یار رفیق استاد نا است اخس نرم ء۔ بس ہندا ہیت آ نما بنوہ نا، بس مجبور مریوہ۔ لیکن اسہ ہیت اس پاو نے، دا کہ ارے ارجنٹ سلائی ء، داڑکہ 2000 لگک، اینگ نا مرضی۔ صحیح، صحیح، اخس لگک، صحیح۔ ہاں، بس ٹھیک ء، ٹھیک ء، نی۔ ہاں، بس نی۔ بس چھٹانس، چھٹانس۔ ہاؤ، ہاؤ، اللہ حافظ۔ اڑے او چلہ نا چوری۔ جی استاد۔ ہیل کر، ہیل کر گڑاس۔ دادے پارہ بزنس، بینانس فرنگی نا لوتے دنیا نا سما اف نے۔ امر لخت ء خلکٹ ہنا۔ زبردست استاد، بھاز جوان استاد۔ ہاؤ، بس کنے معلوم ء کہ نی کنا پدے سنبھالانس و سنبھالوس۔ بالکل۔ اے شاباش۔ اڑے او، شوم ہنک دروازہ ء ٹکفنگ او۔ ماسٹر رفیق جان، دروازہ ء کس خلنگ اف، ای بسنٹ ای۔ اڑے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا ہمو درو نا جوڑہ ء، بینانس امر زیبا خننگ ٹی اس۔ واہ واہ، اتم نا ملخ آتے آنبار اس اسل۔ زیبا خننگ ٹی۔ اسل ماشاءاللہ۔ دا زیبا ء، دا زیبا ء؟ چنا سے نا جوڑ کرینو سستونک آتے کنا۔ شلوار نا کپ بڑزا، کپ شیف۔ اڑے، زیبا ء؟ او بھائی، کنا ہیت ء خف تو گل جان، اینو پگہ کہ ارے فیشن ء، مخلوق کنے منت ء کیک رفیق استاد، تینا دماغ آن اسہ جوانو فیشن اس نن کہ کر، ای تو دا فیشن اسے، مخلوق گونی تیاتے کہ اوفتے کہ موغیوہ، ہندن بازار ٹی پیری ء کیرہ، لیاقت بازار ٹی نا تے، دامو امر ماشاءاللہ موغوکو خیر اسے انت اس۔ بھاز جوان موغوک ء۔ دا کفن نا تیار ء نا وخت آن۔ داسہ کرینے پاوہ کہ ارے امر مریکک، ٹھیک ء نا؟ کنا پچ آتا تاوہ۔ بھاز جوان۔ اے، ابو۔ ہرانگی نا پیٹی نمے کنے خلنگے نم پارے ہنا، اللہ خلینے، ہندن جن نا مونس، ہندن نیت نا مونس۔